Kiambote kieto batata ye bamama, matoko ye zindumba, beno lukutulandilanga mu nzila ya Kase Télévision, mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, evo émission Ndinga Kikongo. Ivewanga kwa weno mwana eno, Dieu Tende, ye kuna nzila masinu tutabaka lusadisu lwa tata ingénieur Valérie Lukau, kintwadi ye tata ingénieur Dieu Nkanu. Wunu diaka tuna ye kiese kiafwana mu beno lukutulandilanga ku nsi za Mputu, mu CKC Télévision, evo mpe mu Kase Télévision. Wunu tuna diaka ye kiese kiafwana mu yambila ye umosi wo beno luzeyi, ye bankaka mpe si banzaya kaka mu lumbu kia wunu. I dina vo kiese kina yeto mu kuntambula. Kiambote se dieto. Kiambote tata. Nzeyi vo bampangi bankaka bakuzeyi, kansi bankaka ka beta visa ko ngeye vo ka ngeye ko. Nga tulenda vana ntete nkumbu, evo mpe nani wena? Mono Nkata Mbanza Neron, Nkaka Neron, mu bankaka bazola kumbokidila, mwana Kinkanga, ntekolo a Nzinga ye mfumu a Nsaku. Mono ngina yeno kintwadi, ngina mpe umosi mu bobo bavovilanga mu Kinguzi, Kinguzi kia Radio Vuvu Kieto, kuku Mbanza Ngungu. Tutondele i tata Neron Nkata, ye umosi mpe ndondo uvovilanga mu Kinguzi kia Radio Vuvu Kieto. Tuna ye kiese kiafwana mu kutambula mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, ngatu mvovo ntete kwa milandi miawonsono mia mandanda ma ndinga Kikongo. Tonda ye fiauka mpangi ame Dieu. Mono kiese kia ngolo kikalanga yame, mu ntangu zawonso bakuyimokenanga ye bantu mu Kikongo. Kadi mono ivovanga mono vo kivovele Kikongo ko, kwa nani nzolele kio fidila mpasi vo kavova. Donc, kiese kia ngolo kina yame, mpasi vo twamokina ngeye mono mu Kikongo. Kiese kiafwana mpe kwa beto bawonsono, beno bawonsono si lwakutulanda mu mbokana zeto, kintwadi ye tata Neron Nkata. Kansi wunu si twatoma vovila diaka mambu matadidi kindibu. Si twatoma vovila diaka mambu matadidi kindibu, kansi tata Neron Nkata si kakutuzayisa ntete mfunu wa ndinga Kikongo. I nkia diambu? Mfunu wa ndinga Kikongo. Nzolele vova mfunu wa ndinga. Ingeta. Kadi ndinga kwa mono i kaminio, i kalu ditambakisanga kinkulu kia bantu. I kalu ditambakisanga wisa. I kalu ditambakisanga wolozi. I kalu ditambakisanga kimuntu. Donc, disongele vo beto nkaka Nkata bu kabuta se diami, wantambakisa Kikongo. Muna ndinga ye watambakisa vo, vo muntu una ngeye tata mpaka i se diami, bwe feti kadila, bwe ifweti zingila ye bantu, bwe ifweti kadila vana kimvuka, vo mbuta zina vana, ngeye bwe ifweti kikadila, vo zolele wakisunzula kwa muntu, bwe ifweti sila, vo bakubokele, Nkata Mbanza, eyu, Kalunga, kasako vo, ah, bonso bu tumonanga. Mana mawonso mu zaya mo mu ndinga. Ye bonso bu tuzeyi vo, bankaka zeto, batata beto bayingi, ka bazaya tanga ye soneka ko. Beto kinkulu kieto, ka kina kibeni mu minkanda ko. Kansi vo twabakidi ndambu a kinkulu yoyo yina yeto, i mu ndinga. Disongele vo ndinga mfunu, mfunu, mfunu ina. Bu ntele vo, i ndinga itambakisanga kimuntu. E kimuntu i nki? Ingeta. Mbe kimuntu i kimuntu. Disongele vo, vo tuzolele vo, bebe tu vo, ah, nduna, ah, mbadi muntu. Ingeta. Ngatu muntu. Nsani muntu. Non. E ndu muntu. Bayaya beto, bamama beto, e nduna, e nkata luviokele be, ah, kavwanda kwani. Ndo mwana. Ndo muntu. Disongele vo ngeye una ye wisa wawonso. Ze kizitisa, ye ze zitisa bantu. Muntu. Alors, kimuntu kina mu baka kio, mu ndinga, tata. Ingeta. Kiese kiafwana, e tuwidi ndinga i nki. Kansi ngeye vo ndinga i wisa, e ndinga e camion. Kansi kalu. Kalu. Kansi ndinga yoyo unu ikumini sola bantu bavova. Bamatoko bavo, e, e, ka beto ko, ndinga ya nsoni. Zindumba mpe bankaka, e, e, ka beto ko. Kansi ngeye se dieto, tata eto, bwe ilendele kututela, banani bena ye mbebe mu vovila mu ndinga? Kaisi bampangi bawonso batumokinanga bau mu ndinga, bonso tata professeur Pascal Kamumfwenkete. Zolele ndinga. Et puis, utamona Kikongo, donc nkumbu andi Kamumfwenkete. Donc, vo landakana même ndi nkumbu zi twabaka. Beto, i ndinga. Nkata, mbanza. Nkata. Mbanza vo ka yenge ko, kulendi yo sa fungila nkata ko. Lubamba vo luvaikisi ntu, zayanga vo kuna kati nkata ya munene ina ko. Ka tuvilakene mu kaisa mpe tata mosi zolele Kikongo. Bosi tata Don King. Banani bafweti vova ndinga ya Kikongo? Evo ndinga. Ku ndambu kiuvu kiaku kimvene kiadi. I kiadi diaka? Ku ndambu kimvene kiese. Kiese, ingeta. Ku ndambu kintela mese. Banza ye banzulula, mu lumbu bilutidi nanga vo twakele, bobo beta vova Kikongo, bakele kimwenanga ngadi bantu. Nsoni mu vova Kikongo. Ingeta. Wonga. Mais unu kiki ngita mona. Bo ka bazeyi Kikongo ko, bau bakumini kimwena vo bau ngadi bantu. Ka bena ko. Kadi mono vo mbakidi nona kia mpangi zeto Baluba. Ingeta. Baluba kani mwana fioti fweti wa kaka mu Baluba bakizitisanga ndinga ya kazeyi. Kiese. Ye weti mona fier mu vova ndinga ani. Beto, Bakongo, nsoni tumonanga. Nsoni tumonanga mu vova Kikongo. Mu ntama, kina vo twakele monanga vo bantu batukanga Kinshasa. Muntu vo tukidi Kinshasa, ne yani undutidi mu mawonso. Save yani wazanguka kena mono ku nsi. I dina vo mono mfweti sala ngolo ya yantika vova mpe Lingala bonso yani. Bonso bu twakele vovila Lingala, twakele banza vo vova una Lingala, nge bantu beta kumona vo nge wavangana na una. Ori diambu dia mpimpi. Kadi ndinga bonso mu ntama ndinga Lingala, beto twabokelele ngo ndinga bimpumbulu. Batata bakala, vo mu vova una Lingala, vana kena, lukebela yani ndo kimpumbulu ndo. Kansi unu se mie Lingala ke Kikongo. Non, mu boka batomene zaya ko. Kadi, nanga vo beto bawonso, batata. Bu tuta beto Kikongo mono ngita vova bonso bu ntele nge vo kwa se ame yabakila ke. Kwa ngwa ame yabakila ke. Mama. Kwa ngudi ame wandonga Kikongo. Kwa se diame wandonga Kikongo. Disongele vo, bu ngita kola, bu ngita siuntuka, Kikongo mfwete kio zaya mu bu vova. Beto bawonso, kiakala, tala, mono kiese monanga surtout vo kutakana ye kindumbalala. Lelele, ingeta. Kidubwelele mosi kita kuvovila mu Kikongo, fwete mona nge kiese. Yesai. Kikongo mfunu kina beto bawonso tulombolo, twavovanga ndinga eto. Ye matoko ye zindumba. Matoko, zindumba, bana bafioti ye bambuta. Ntete, ntete, bwaze mu Kikongo, Kikongo vo kiatomene zaya. Ka kikwenda sosingi mambu miole ye ntatu. Bonso bu bavovanga. Mu Kikongo, si watela muntu vo, mazuzi, unu, nanga vo tuvova vo kia tatu unu. Unu kia tatu. Lenda tela muntu vo, mazuzi kia lendi. Mazuzi. Donc vo tele muntu mazuzi, kani kutele kia lendi ko. Muntu zeye vo mazuzi disongele kia lendi. Vo tele mazono, muntu mubakisa vo na mazono kiakele kiazole. Unu. Vo zolele wavova mbazi, mbazi. Lumingu, ngonda. Uta mona. Donc, kasako vo, lobi, lobi kuna, lobi oyo ezoya, lobi oyo. Ka bwa ko. Uta mona Kikongo. Donc, Kikongo, non. Kivwidi mpita zawonso, yezi kutuvananga kiese. Kwa mono kizeye kwame ndinga ilutidi Kikongo ko mu wete. Zo zankaka mu diambu dia kitomene zo zaya mpe kwame ko. Kadi ye Lingala mono kitomene zo zaya ko. Même bayingi, bampangi zabidi, fwete mona nkutu ye va boko ka inu kalwaka vo ko. Ku Ngungu tuna, va boko kwani vovo kinu kalwaka ko. Kansi kavovi di Kikongo. Lingala kaka. E si we Lingala keta vova. Oh, yo nkutu, eh? Ah, non, luyambula. Kikongo, mfunu kina beto bawonso. Ye matoko, ye zindumba, ye matoko, bandumba, bankaka bavo, wana eza ya biso te, eza mpo na bango. Yuvu se eti ke tuwayenda kala Kinshasa. Evo wayenda Kinshasa, zwa kaka, ndembe kakwenda tekanga, vo ikwenda tekelwa vana kasukilanga. Evo, vo kalwaka va Matadi Kibala kaka, igwanga vo Matadi Kibala vana kasukilanga. Non. Ndinga eto, vweza ndinga ya Kikongo, nge Nkongo, ikivweza. Bobo bavwezanga ndinga ya Kikongo ku ntwala, si bakala mpe ye mbebe, evo ka dina kwani diambu ko. Mono nanga vo, buyi monanga. Bobo bavwezanga ndinga Kikongo, ye ka bazolanga vova Kikongo ko, mbazi, ngina ye vuvu vo mpasi zikala yau. Parce que mono ngina ye vuvu, kana beto si twafwa, eyi ndinga Kikongo, vutuka ivutuka. Fioti fioti, bantu mu kwenda vutukila bena wisa, mu kwenda vutukila bena ngindu za vova ndinga. Diambu dia ntete, nona kia ntete ivana. Ngeye kitokotoko una. Bampangi ngita mona kuna ndambu za Lamizini, matoko. Nge kwe bakidi ngindu zozo, wamokena ye mono mbuta muntu mu Kikongo. E ngeye, nga Lingala kaka. Evo ndinga zankaka. Mais ngeye unu kiki nge telamene. Fwete sala mandanda ma mvimba ma Kikongo. Disongele vo, ngeye zo ngindu bakidi. Nanga vo, bampangi bena kuna nima Lamizini, bau mpe ngindu zozo zina yau, disongele vo bau mpe mu kwiza kina. Kuna nima au, kuna nima eno, luna ye batanu, batatu, baya, batanu. Disongele vo mbazi mbazi Kikongo vutuka kivutuka. Evo kivutukidi, nge kuzeye Kikongo ko, nge uta kibokelela Nkongo. Mpamba. Diaka. Diambu dimosi nzeye ku nsi eto ya Kongo, Kongo di nsi ya mvimba. Nki bantu balandilanga ndinga, ikwenda landi kimfumu, ikwenda landi kisalu. Bankaka bamonanga vo bika mono lelo yakuma Nluba, mpasi bamvana kisalu. Kio kiakele Baswahili kuna fulu bia nene, bika mono ngenda vovi Swahili, bavova mono ngudi ya mwana wa nkazi. Kio kiakala Bangala, Lingala didi to bavwandila kio tata Mobutu kakala. Bantu bawonso, bika ngenda vovi Lingala, mpasi yabaka kisalu. Oh, nani ulutelele vo Bakongo mbazi mbazi, ka tubaka mpe kimfumu ko? Kina tubaka kimfumu, kina uyantika kwiza longoka Kikongo. Non. A beto Bakongo mpe kimfumu, ka kikalanga kwani ko mu beto, vo, ah, eyo yo nkwa yami, kina vo mu vova kina mu Kikongo, yambaka mu kisalu. Mbe nga twidi na bantu bakumini longokila kwa ndinga zankaka. Diambu dia ngolo mpe tele. Mambu ma kisalu nanga lumbu kiankaka luvanga diaka mandanda mayingi. Twavovela mama Matadidi vana bisalu. Mais beto tuna kweto muna wolozi. C'est-à-dire Bakongo, ka tuvananga kisalu kivani, kivani ko. Mono vo nzolele yabaka, bu nzeye vo mandanda uta sala. Mono ikalanga kuna Radio Vuvu Kieto. Ntete yabaka vo wiza watulanga mandanda ku Radio Vuvu Kieto, mfweti zaya vo ngeye kieleka salu zeye kio. Kilendi kubakila ko mu diambu dia tuvovanga ndinga mosi, nge muntu mpamba lau, mbakidi kaka nkotese. Mwana papa Amos. Oh, ivana nkotese. Non, non, beto zaya salu. Sala salu buna ye kala luzitu, zaya zitisa nkangu, zaya vwanda ye nkangu. Allez, tuvene kisalu. Imana. Nanga vo ku nsi eto ya mvimba, bankaka ka balandanga mana mambu ko, di tusilanga vo, o Bakongo ka bavananga salu kwa mpangi zau ko, kwa mpangi, bankaka kutu buna basanga, ka diambu ko. Dio nanga vo, mfumu zeto mu wazina, mais telama kwani, tulongoka nde salu buna bufwene. Vo tulongokele kweto salu, kota tukota. E kana mu kana. Se twalwaka vana tutele vo, tuvovele diambu, ditondele, ndona ye mfumu. Matondo mafwana kwa beno bawonsono, tuzeye vo tata ingénieur Rémy Mena, nge mpe mu toma kutulanda, wena kintwadi ye se dieto papa Kamufwekete, yandi mpe mu toma kutulanda kena. Mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, kintwadi ye papa Néron Kata. Kansi tata Néron Kata, nge kututele vo, umosi mpe muna kinguzi kia Vuvu Kieto. Kansi unu mpe kina beno mpe diaka mwangisi mia nsangu. Ka lwena ye mbebe ko mu diambu dia ndinga Kikongo, evo mu ndinga. Kadi vo unu kieka kaka, non. Bankangu tsi bakuna longuka Ngelozo. O nkatu, Falansa kaka, Lingala, Ngelozo, mono Kikongo ko, ka kiaku. Est-ce que mbebe mpe yena kwani mu beno mwangi mia nsangu, mu dia ndinga Kikongo, evo ndinga kaka? Ukiadi monanga ye nkenda kwa beno mwangi mia nsangu mia Mbanza Ngungu. Ka beto bawonso. Ingeta. Beto bawonso. Mais mono, en tout cas, bonso kina ivova isalanga zi émissions zame. Vo ka mu Kikongo ko, nanga vo mu français, ka diambu ko, mais nzeto mazola Kikongo. Mu diambu dia kintele vo nkenda ye kiadi. Beno besi mwangi mia nsangu mia Mbanza Ngungu, mpasi zina yeno za sokolola. Yo tutele vo kopa. Ingeta. Sokolola mama vangamanga Kinshasa. Surtout Kinshasa. Mono ivovanga kibesi Kinshasa. Kinshasa kena maître wa mbote ko. Ka muntu ko sa vo dimbu bia Kinshasa biawonso ka bia ndanda ko. Mowa mawonso mambi tutamona ku nlambu eto, so waka ku Kinshasa mayantikila. Vo tadidi mo bantu lubokelelanga unu bakuluna. Nzengi mia bantu kwe miayantikila Kinshasa. Matoko ye zindumba za ku Mbanza Ngungu basokolole mambu ma Kinshasa. Vo tubakidi mambu kiwe wivi. Aevi. Yeto tuvovanga wivi. Egia. Iya. Kuna Kinshasa twazayila mivi mia katula katula. Esi Mbanza Ngungu asokolole fu kina. Mais ka mbote ko. Mpila mosi ye beno mwangi mia nsangu. Kuna Kinshasa bu bayantika, tata Zacharie Bababaswe, ndenda vilakana. Yandi wayantika mandanda mo kabokelela kuna Kinshasa, Dingala facile. Dingala dio fwatakasa Dingala, mpila dikwenda vovo kwe dingi, yandi sadidi mandanda. Mono yakele banza ka vo beno, vo lusokolole mana mambu, lulenda tula vo Kikongo facile, ku Kungungu. Nani usalanga émission ya Kikongo facile? Katu. Au contraire, beno, lusokolole muna Kingala facile. Kingala facile, lunente kio kuku. Muna Kingala. Mu diambu dia nki? Vo mu vovila buna buna, u yandi ukavovela kuna Kinshasa. Ngeye, si bamona vo ndundu sa vo mwangi nsangu, salu kia kazeyi, ku zulu katukidi. Non? Kwa bau balongoka kieleka salu kina, bamonanga vo beno ka luzeye salu ko. Ka buna ko salu kilandamenanga. Bu lumonanga Israël keti mu tombo, Bosolo na politique. Mpila kasalanga, bayingi kuku basokolola. Mpila ni? Bayingi kutu bakibokelela vo, mono ngina journaliste d'investigation. Mu diambu dia nki? Mu diambu dia widi vo Israël yandi kavova vo journaliste d'investigation. Effectivement, c'est lui, est journaliste d'investigation. Watoma kio longoka ye mbongo kena zau kalenda kwendela kwawonso. Mais beto, ivo kaka uziungilanga, kina vo ngeye zolele wasadila mandanda bonso Israël, nge diaka ukibokelele journaliste. Kopa, sokolola, sokolola kusakidi, allez, luvilakene ndinga. Idia or. E Kikongo banani bafweti kio toma longa kwa nkangu? Beno, mwangi za nsangu za binguzi. Beno, luvovanga mu Kikongo. Lufweti mona vo bantu bakulu si bayantika vova mu Kikongo. Beno, mwangi za nsangu, luzolele vova kaka Dingala ye français, kiokio kutu ka luzeye kweno ko. E Dingala wabu luvoviladi. Bwa ntele nge vava. Ona ke ikutu. Yo uti kuna, e dina Dingala. Kani Dingala ka luzeye dio ko. Kio tukwiza mu français, vo luyantikidi vova français kieno kio luvova kuna. Ingeta. Tata, foti zilenda vana muntu nsatu a kofola. Mwangi mia nsangu. Mwangi mia nsangu. Kia ndinga luze. Beto, i beto kibeni. Vo ngiantikidi kululanda ye wonga imonanga. Me lenda vova koko mu Kikongo. Vo vovele Kikongo kia ku tata. Bu ngitavova bubu, ndenda sala kwame mpe. Vo kitomene dio baka ko ndinga Kikongo. Nsadidi fifoti. Tata kamu mfwekete. Ah, lumbu tukutananga Ne Nero mbe Eva. Ena vovelanga. Iteke ukutana mbazi ye tata Ludiakweno, se diame. Yani wa ndonga nani? Ah, kina kakungwa, tata Antoine Ludiakweno, vo nge diaka papa, ena bavovelanga. Kansi beno Dingala, nani kuvangulula? E français muntu vo widi vo teko mwene kio. Seva kaka kuseva. Oh, kazeye kio ko, katoma tanga ko. Kansi kadi ka ndinga eto ko, luvova Kikongo. E beno, nge mpe wena kwa umosi wa zimfumu mu bawonsono bamwanganga nsangu. Nga ka lendi kala ye mbebe ke vo bantu bankaka mpe batoma mwangisa kwa nsangu mu ndinga ya Kikongo. Mono nkutu, ngina mpe umosi mu bantumwa ba UNPC, Union Nationale de Presse du Congo, section ya Mbanza-Ngungu. Nga lenda kwani botela bantu. Me unu kiki, ntwenia, beno bantwenia, beno matoko ye zindumba, lukumini vana wonga kwa bambuta. Longwa dia lulongwa beno. Mbe ka lulongwa diako beno. Lwakituka bana ba bazenga ntu. Mono, lwatauka, lukitaukilanga, utukidi kaka mvula zole, taukidi. Taukidi. Nanga beto ka bwa ko. Beto bu twalongelwa tuzeye vo makutu kanile vele, vele, kalendi sa luta ntu ko. I dina tukadilanga mono vo nkutane ye mbuta muntu. Kunda ye tonda. Kadi mbuta muntu nzeye vo, mayingi kazeye nwa mbuta muntu, kani nsudi utata, mama vaikanga mo, mambote. Mbota mbuta muntu, e mbata mbuta muntu, kani kulu monso, yama kaka, yamanga. Kio tukwiza twavana malongi vo, beno mwanginisi mia nsangu, mu binguzi, luvova mu Kikongo. Mbe beno luta vova vo, mbe beto ingadi, beto mbadi bantu. Oh, voilà. Ka luwa kweno diako. Tutondele kwa mimwangi mia nsangu miawonsono. Tata Nero tomene koma nsonso. Yandi vo, e beto bamatoko evo zindumba ka tuwa diaka ko. Twatauka kweto. Nga beto tulendele longa ndinga Kikongo evo ndinga kwa bawonsono bo bakutulandanga. Kansi beto vo, vo ngiele kwa Pa Nero mpasi a longa ndinga Kikongo, tusa baka kindoki. Mo mambu dia mei momo, mambu, nzo Nzambi zayiza kotesa mo mambu. Ye nzo Nzambi diaka zikotesa. Oh, me nzo Nzambi diaka. Mono kutu nzo Nzambi zo zawonso zakuma. Nzambi mbe ka wa Kikongo ko, Lingala kaka. Nzo Nzambi zabidi kuku, Nzambi ka wa Kikongo ko, Lingala kaka. Ye Falansa. Kuna Kimpangu kia Duma. Kuna Kimpangu kia Duma, kuna vata dia mono kuna. Ingeta. Ngita kutela, bantu bena kuna vata, kikwikidi ko vo vena muntu ka wa Kikongo ko. Yayenda kuna yamona pasteur mosi wele zibula nzo Nzambi kuna. Yani pasteur vovela mu français, bakidi muntu mosi kasekolanga mu Lingala. Kuna Kimpangu kia nene ko kia mindele. Ingeta. Kadi kuna Ngombe Sud, Kimpangu kia mindele kina ko, kio kia nene kuna frontière. Yetu eki kina ku ki groupement kia Nsende ku ndambu za 18. Vata dina. Kansi Falansa. Pasteur, donc, Dieu a dit. Nduna wankaka le, Nzambe alobi. Donc, kuna Kimpangu, kwenda kwa sosa Lingala dia Kinshasa, kwe. Oh, mono ngiuvuzi, yani pasteur nki kalendi longela mu Kikongo ko? E pasteur dina, mwana wa mpangi ame, ibokelela mu français vo cousin. Se diani tata Mpasi Kazimani. Mpasi Zanza. Noko Mpasi Zanza, se, tata noko. Lemvokela mbadi kwenda vilakene nkumbu. Mpasi Zanza. Mwana ani do mwisi Kimpangu. Yani ye beto vo tukutane mu Kikongo tuvovela. Kansi kio kakota mu nzo Nzambi, Lingala ye France. Mono enki? Kalenda vova ko, mono, mbakisi Nzambi aku kawanga Kikongo ko, kawa Lingala ko. Keti kawanga ka Kikongo, Lingala kaka ye France. Alors, mapasteur ye kuku Ngungu, tala mapasteur, Lingala kaka France, Lingala kaka France. Yi bawu bakotesa mpe kitantu muna mafamille ya meto, kadi vo muntu kabwaka kaka nsuki, kapemba nsuki, beto tumene fita mazidi bubu, vo lukutana kaka, parce que keba ngudi eno nkazi nduna ndoki. Vo kweme kumfinama, ndoki. Nge kufinama bambuta ko, bwe uzayila Kikongo? Surtout mpila nge ta toma niemi na ndinga Kikongo, mais ndoki, nsidi bubu. Bayingi beta vova vo ne ndondo. Wapi ata, ka diambu kwani ko. Ka diambu kwani ko, kindoki kio ko, yani ba pasteur mayiza kutunatini mambu ma kindoki. Mais mono, kuna vata twazenga vo ndoko, noko Ndongala, yani kutu, yi mfumu a kanda, noko Ndongala, ndoki kena kansi kindoki kiani kia tanina kanda. Alors, beno ndoki ye ndoki lukwenda moni nge, pourtant e ndoki za kieleka kieleka yi beno, kadi ka luta zitisa mase ye zingudi ko. Ka luta zitisa bambuta ko. Mawonso mafeti vanga, ma ka luta mo vanga ko. Vo ndoki kutu ntete kadia, kenda muna mpimpa, muna zulu. Nge bakidi tanzi, pa, va ntu a muntu, fwidi. Nge ku ndoki ko. Eh? Ai, sinsa kia ndoki kutu. Dia siama ngeye. Milongi mia Nzambi mpe evo ma pasteur bawu mpe diaka bena ye mbebe ya longila nkangu mu ndinga Kikongo. Vo tetemana vova kibeni. Ma pasteur kina vo mabonza bakwenda landingi, mabonza kutu nki? Nkayilu. Bakwenda landingi, bamonanga vo bavovele Kikongo. Comme baze vo Bakongo ka bena ye mbongo zabidi ko. Bakongo ka bayikwiza bayingi ko. Même Bakongo bezidi mu nzo Nzambi. Wu ka bena ye mbongo ko, Bakongo ka balenda vana nkayilu miafwana ko. I dina ma pasteur makadila vo Lingala ye Lingala, kadi nkayilu bavingilanga. Benda baki nkayilu. Ka bazolele vova Lingala, Kikongo ko, Lingala kaka, mpasi nkayilu. Tata, mbe kizole tanga nkumbu za ma pasteur ko. Baka ma pasteur mawonso, mbe nkumbu zawu. Toma tanga ka nkumbu, so bakisa vo ma pasteur mawonso, Bakongo. Bafioti bena ka bena Bakongo ko. Kansi bakuma ba prophètes kingandi. Mu Lingala. Vo ntenge nkumbu, vo ngiantikidi vova nkumbu za ma pasteur, beno bamosi luyinda. Ngeye uta kundanda, nkumbu a pasteur deno nani? Swaka Nkongo. Nge kuna pasteur deno nani? Kongo. Bafioti bo bena vo ma pasteur mau Bangala, Baluba, banani? Ba pasteur bawonso Bakongo kwani. Kansi Lingala kaka ye. Alors mono kina yatoma yinda yindulula mono, nkayilu bakwenda landi. Donc, vo kututele mambu ma nkayilu, tata episkopo wa diocèse de Matadi, yani wavova vo mono ku diocèse a mindinga Kikongo kaka. Donc, ma abbé mu mpasi bena, nkayilu ka mita toma kota diaka mu dibundu. Disongele vo, disongele vo ma pasteur mana vuna bakivunanga. Vuna bakivunanga. Kadi ko kuvovuka Kikongo, ki pasteur nanga ka Kikongo, ka ndinga kaka kumetoma longa ye longolola. Vo ze kwa kutoma longa, ye toma lomba. Mbe mbongo kwiza kwandi zikwiza. Toma lomba kaka ye longa ye lomba. Mono kitukidi kwame pasteur. Bena kwa u, mbongo zize kota kwani. Kina vo Kikongo bavovanga. Kadi baze, mbe disongele vo ma pasteur mana vuna bakivunanga. Bena vo Nzambi, Lingala kaka kawanga. Ye Nzambi au dikene na vo, Nzambi au katoma wa ko. Ntete kawa Nzambi, pasteur kafete kaya. France me kafete kaya. Boka ndinga nda. Kadi Nzambi ani. Be onction. Non, non. Ah! Moma nkaka dia se kota, tuvutuka ku Kikongo. Batata ye bamama, kiese kiafwana kadi vo, vo luta toma kuwa, ta toma vova, i mwangisi ya nsangu. Tuzeyi vo si twabaka mambu mabidi kintwadi ye tata Nero Nkata. Ye beno mpe ba ma pasteur, tuvovila ndinga Kikongo. Kansi tata Nero Nkata, e dia nsisi, tuzeyi vo Kikongo kina kiakabwa na mu ndambu zabidi. Bankaka Bamanianga, bankaka Bandibu, bankaka Besingombe, bankaka keti bweyi. Kansi vava va Mbanza Ngungu, bweyi Kindibu kitoma bakilanga fulu? Ye vo Kindibu kiokio kwe kiatuka? Mpasi mu vova kwe kwatuka Kindibu. Diambu dia ntete dina yeto ku Kongo dia Kati, Kongo Central, dia mbote, i sa vo mono Ndibu, ndenda yantika vova, Yombe kafete kungwa. Muntandu kafete kungwa. Munianga kafete kungwa. Mono mpe bau vo mu vova bena ndinga au. Kio ngita vova Kikongo, bau ba mu kungwa bena, mono mpe mfete kubawa. I diambu dia ntete dina yeto dia mbote. Donc, tulenda kweto konso muntu mu vovila kena muna ndinga ani, ye tulenda wisasana kweto. I diambu dina tufeti siamisa, kadi dieti kutuvukasa. Dieti kutukitula muntu mosi. Zo zibokelelwanga bonso mu français vo zi variante. Kindibu. Kimante. Lumbu kimosi, docteur Gilles yasala yani émission mu mambu ma Kikongo, ye wasasila mambu, par exemple, ma makuku a matatu. Ingeta. Yandi wasasila vo neti bubu, bantu bakuma kivuna. Vo bankaka bakumini vo tele makuku a matatu, bau vo Lukaya, Cataracte, Bas-Fleuve. Luvunu, ka buna ko. Ce n'est pas vrai. Bankaka diangu to makuku a matatu, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola. Non, c'est faux. Makuku a matatu, i nkulu zeto zayantika za ntatu, twakala ye Nzinga, Mpanzu, ye Nsaku. Ba batatu bana bakelenge kima kimosi, makuku a matatu kuna kwatuka, ye batekolo bawonso bo babutuka, i muna batuka. Kaka, i mana makuku a matatu. Ka sa ko vo makuku a matatu, Lukaya. Cataracte, non. Bas-Fleuve, non. Ka buna ko. E ville zo zazole, Boma ye Matadi, ka bena mu Cataracte ko, ka bena mu Bas-Fleuve ko, ka bena mu Lukaya ko. Kwe uta kubatula? Ka bena mu makuku a matatu. Bau ka bena ko ku Kongo dia Kati, kadi ville ka zitangwa ko. Uta mona? Ingeta. Makuku a matatu, i Nzinga, mono mwana Nzinga. Ingeta. Mono mwa mfumu a Nsaku, mono mfumu a Mpanzu. Ingeta. Nkulu zeto zina. Mpanzu, kadi bau, c'était déjà bantu. Bau babuta, Rwa Nzinga, babuta bana, babuta, Mpanzu wawuta, Nsaku wawuta. I bau basa vo, beno bau, beto muna matatu bana, batatu bana twatuka. Beto Bakongo. Kina vo muna twatuka, i makuku a matatu makutusangisanga. Makuku a matatu malamba Nkongo. Ah. Diambu dia kiese, i makuku a matatu i mana makutuvukasanga. Kansi unu, bampangi bankaka. E, kwela ndibu. Mono kilenti kwela ndibu ko. Mono beto ye beto ba Manianga. E, kwela Nyombe. Mono ka Nyombe ko. E, bandibu nkutu bau bazenganga bantu. Kizeyi ko, nkwela sonu bankaka, ka ndibu ko. Bankaka ka Nyombe ko. Bankaka ka Munianga ko. Nga diena kwani diambu dia mbote. Ndibu ye ndibu ka bakwelana, Munianga ye Munianga, Nyombe ye Nyombe, vo bweyi kwani? Nga ka vena bantu ko bakwela kanda diankaka, kansi bena kwau mu kiese ye wala kazi. Nga ka vena mpe bantu ko bakwelana bau ye bau, ndibu ye ndibu zakwelana, kansi muna nzo au mpasi ye mpasi. Mono nzeye bantu bakwelana kala kuku, ndibu ye ndibu, ngonde zole kaka, mvula zole, bavambana. Ka biese ko muna nzo, mpa bavamba. Nzeye bantu bakwela, bankaka nkutu bakwela ngala, mais vo kwenda muna nzo au kiese kiese. Mbenze vo mambu malongo nkutu ka tukotisi mo kwani, muna mandanda meto kibeni mana ko. Manani ko. Voilà. Nkento nduna luwizasene fu, nduna luzolosene, nduna mwene vo ndundu kibeni kieleka, tulenda vanga kanda, mbenze vo ka vena kwani diambu. I ku ndambu zina. Mais tala, lumbu ntelenge, docteur Gilles yani, lumbu kimosi kakala sasila bonso bambanza manteke. Ingeta. Bwaze yevo, lumbu kasasila vo: non, kuna ndambu zina, ko ndambu zeto za bampangi ba mbanza manteke, ze ndambu zina vo tomene tala mpe nteke, nteke ikala muna ntebe, nteba. Ndambu za nteba. Vo katutele nteba ko, me maza. Vo wele kuku mazanga mayingi mena ko ndambu za Songolo. Tomene tala mazanga. Bilumbu mazanga mayantikidi yuma, nteba. Ah, ku be besi mbanza manteke, ko kuna nteba ye nteba. Besi Manianga kuna, ndianga zayingi zakala kuna. Vo tele Bantandu, mbe Bantandu ko kutuka minkoko, ku ntandu. Ntandu. E besi ngombe. Besi ngombe, kitomene zaya kibeni ko, me nanga ngombe zayingi, nanga ntele, kitomene zaya. Utamona? Ingeta. Nanga. Bandibu beto, est-ce que ka sa ko vo tubidi tadi muna maza ndibu? Zowa. Beno kani lukoma zowa, me katuna mazowa. Me mana kita, mwana kwa me nkomene ma, we, ingeta, kitomene za ko. Mais l'explication, mvwidi émission yina kuna vuvu kieto. Ingeta. Tu vois explication yina. Ne? Oh, bantandu. Besi ntandu. Bantandu. Dio babo, alors beto kumisewa bantandu, bantandu. Non, besi ntandu a nzadi. Ntandu a nzadi, nki nzadi? Ya Malawu, yo nzadi ya Nkisi. Bau ku ntandu, donc ku nto. Bau batuka ku ntandu. Alors bau mbe besi ntandu. Ingeta. Bantandu. Bantandu. Mwene. Donc, non, i mambu ma kiese. Ye kuku, même kuku Ngungu fwete mona bima biabidi, vo tadi nkumbu biabaka, i buna kwani. Buna kwani. Kansi vo tutele mu Kindibu nswaswani ya bima, evo dioko, evo mbote. Bankaka vo, kiambote kieno. Bankaka, zimbote zeno. Bankaka, ngatu lukolele. Eta. Nswaswani yina. Mambu mambote, mwene, vo tele vo, mbote no. Ingeta. Mbote ka yina mu Kikongo ko. Mbe mu Lingala yatuka. Ingeta. Beto mu Kikongo. Kikongo dio ikutelele kuntwala vo Kikongo kize tula konso diambu vana fulu kiani. Kele kutela mu nsiuka vovo, mazono wavenge diambu, mazuzi, mbazi, unu. Unu. Bonso mbote, mu nsiuka beto kuna vata. Ingeta. Vo si ukwenda kayisa mpangi, fwete kuntela, sikamene. Mo mwini vo mwene, kolele, muna nkokela, nangini, bonjour, keti bonne nuit, ikwenda kadingi bina bima. Bonjour. I una, no? Ti vo, utamona mu Kikongo kia kieleka. Kansi bankaka lusiemi. I variante kwani bina. Baze lusiemi bonso kolele momo, lusiemi kweno, donc, nangwi. Utamona, me beto, beno bayaya, lusikamene kweno koko. Donc, mu nsiuka lwaleka lukele, lutomene sikama. Sikama. Bubu ne mu ntangu ibutukuta ne bweyi lukolele, lwasiama luna. Muna nkokela lweto, tominangi kweno. Lunenge lumbu kia mvimba. Kiese kiafwana kwa se dieto tata Nero Nkata. Mono zola kwa mbeda se kwani nkaka Nero. Nkaka Nero. Mono nkaka kwame zola. O, mbe widi kununi nieti. Oh, ya yenge mo se to matala nsuki. Unkitukiti. Nkaka. Nkaka Nero Nkata. Ingeta. Voilà, tutondele, kadi vo yani ta toma teta dioko ye katula mwanzi. Bankaka mpe bau vo, eh, e tata Nero Nkata yani diaka me nlongi kena. E ku ndambu a balongi, mambu matadidi ndinga Kikongo, evo ndinga ya nsi eto. Bweyi kwani nkaka Nero Nkata kalendele vova? Ah, mambu ma balongi, balongi sa vo, mandanda mo tuvananga mu kalasi, tuka matukanga, ba se fwete sala tuka kuna ministère, mezi lwaka ti koko. Mais, diambu dia kiadi kaka, mbeto, mono ivovanga nanga mpe diaka vo, mono vo nze tanga ye soneka mu Kikongo, me mu kalasi yalongokela mau. Kadi mu kalasi kio beto tatanga kuna EP Bulemba, mi kuna misioni. Kwa tata pasteur Nkwa Nsambu, kuna twakala. Fwete mona vo mu kululonga bena mu Kikongo, tanga ye soneka mosi, zole, tatu, ya, te kuna. Kuna 100. E Kikongo ki muna kalasi twalongokela soneka. Kansi unu kiki vo tutadidi, zolu tabokelela mu Fwalanse vo réforme. Fwete mona Kikongo kutu ka kitoma kwenda longwa diako. Ka kilongwa diako. Mpasi kwani. E mfumu za nsi. Bena ye mbebe. C'est comme ça, e tata. Fwete, bambuta bau vo: "E lukaya, lukaya kuna mfinda, vo zolele wazitiswa, kala ye miaka. E lukaya, vo kuzolele ko wakungununwa nima." Ingeta. Muntu wele lundemvokela, wele wesa, basosele lukaya, ukubakidi kakukungunina. Vo kuzolele kunguninwa ko, kala ye miaka. Mika, tukaya to ka tuna ye miaka ko, to ka tuzitiswa ko. E Nkongo, Nkongo, vo zolele zitiswa, ukizitisa, ukivana ngolo nge. E Bakongo ka tuzolele kizitisa ko, ka tuwizaningi. Ingeta. Nkatu. E beno bamosi Bakongo, ka luzolele vova Kikongo. Nani zolele kakutudila ndinga aku mu programme? Kadi bazeye ka bau bamosi kutu ka bazola yo vova ko. Vo zolele batula yau mu mandanda ma kalasi, mbe beto bamosi tuyantika yo toma vova. Vo mu vova yo tuna, kwa ukulu mu wa bena Kikongo. Allez. Si batula yau mu mandanda. Kansi bonso bankaka vo, bonso mpe se dieto papa Kamufwenkete, yani vo Kikongo a leta ve, ka ndinga Kikongo ko. E mu nge? Kikongo a leta, déformation ya Kikongo kwa mindele, kwa ba colonisateur kio bayiza, bau ka bakala lenda toma vova Kikongo kieto, kwa fwatakisa, vezi vaika Kikongo a leta. I kiau kina. I kuna kwavaikila Kikongo a leta. Mono ntele mu ntama twakala kweto ambote, ka kwakele sa Kikongo a leta, kwa Matadi twazayila kio. Comme ville dia nene dina, besi Matadi benda vovi Kikongo a leta. Besi Boma benda vovi Kikongo a leta. Beto mu mbanza zeto, mu mavata meto, lutuyambudila ndinga eto yetu kwenda vovi. Mono nkutu Kikongo a leta kitomene kio zaya kwame ko. Wa nze wa kwame, vo mu vova kena mu wa. Vo ngiantikidi kio vova vo fweti mona fwatakesa. Alors, kizolele kwenda fwatakisi ndinga ko. Ingeta, nkaka Nero Nkata, yandi kazolele fwatakasa kwani ndinga ko, kansi tuteti vovila mu mandanda meto ma ndinga Kikongo, momo malutanga ku Kase Télévision, evo mpe malutanga diaka mu zi chaîne YouTube zeto, kutulandanga ntangu zawonsono, evo bilumbu biawonsono, kintwadi ye tata Valérie Lukau, tata Rémy Mena, tata Dieu Kanu, ye mono mpe weno, mwana eno Dieu Tende. Ngatu vo tukumini kweto ku nsuka, kintwadi ye nkaka Nero Nkata. Kansi vo longi dia ntete, ngatu vo kwa mimwangi mia nsangu mu mambu matadidi ndinga, evo ndinga Kikongo, evo si wakutoma mpe diaka kutusasila mu bukufi mambu matadidi makuku a matatu, evo si wavana mpe diaka longi kwa bibuti mu diambu dia bana, evo bantwenia ka beti zola vova ndinga Kikongo ko, bena mu nsoni. Mayingi. Nzolele zayisa kwa bampangi beta kutulanda mu ntangu yiyi vo ndinga i kalu dimwanganisanga kinkulu, kimuntu, nzola, wisa. Kiokio kina yeno, mu mwanganisa kio, mu tula kio kwa bana beto, kwa batekolo, kwa batekololo, i mu ndinga kaka. Vo beto ka tuzolele vova Kikongo ko, luzayanga vo wisa kiokio kina yeto, mawonso mena yeto, beto Bakongo. Momo mambote mena yeto, si tuyambu, si masuka ka mbote ko. Bika twalandaka. Vova Kikongo ka disongele ko vo ngatu, nge, ngadi muntu. Evo fi muntu, muntu una. Nkatu, muntu wa kieleka una. E Kikongo nkutu i ndinga. Mono nkutu vova kwame vovanga vo ndinga. E Kikongo est-ce que ka yau ko ndinga Nzambi kavangila nza? Ah, kizeyi ko, ma pasteur kweto bwe bakuntela. Mais vo tutadidi, beno ka luta zola vova Kindibu ko, evo Kikongo ko. Bonso tata Simon Kimbangu, mbe Kikongo kavovele. Wanikuna nza ya mvimba, mbe mu Kikongo. Mu Kikongo kanikunina nza. Alors, tuvova Kikongo. Mambu momo matadidi beto bimwangi bia nsangu. Tuka ma pasteur, binguzi. Tala, twenda vovi Kikongo. Beto ka sa ko vo nge uta kwiza kaka, mono ngai nalobi, ngai nalobi. Disongele vo nge journaliste watangila keti, watangila ku Sorbonne. Nkatu. Nkatu kwani. Au contraire, bayinka bakuzitisa ko. Vova Kikongo, kadi ngeye lenda mwanga mbe mambu ma kieleka ma Kikongo. Makuku a matatu ntele nge twayambula kwani biobio fu kiau, Lukaya, Cataracte, Bas-Fleuve, evo Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Angola. Et pourtant kuna Angola, kuna bantu ka bavova Kikongo ko. Kuna zi province ka zivova Kikongo ko. Kuna Brazzaville, kuna province ka zivova Kikongo ko. Kuna Gabon. Gabon mbe bantu dia bena kuna bavova Kikongo. Bena kuna. Unu kuti Kikongo ti ku Haïti, yakala landa mazuzi documentaire mosi. Bampangi beto ba Haïti, lubuze ivo, bantu ba nkaka zeto zabidi zatekwa. Kio kiakala esclavage. Batekwa bayenda kuna ndambu za Amérique kuna. Bankaka bayantikidi baka ngindu bavutukila kwa bankaka zau. Je crois que d'ici là, mu lumbu bikwiza, délégation si yatuka ku Haïti, les îles Haïti, beza mpasi vo bakutana, bamona eti kuku atuka Kikongo. Bayantikidi longuka Kikongo kuna. Mais beto bamosi kusina, ka tuzolele vova Kikongo, diambu dia nsoni. Alors tuyambula mama makuku matatu mana mo batutule muntu kamaku. Nkaka zeto, Nzinga, Mpanzu ye Nsaku, bau, i mana makuku matatu. Ka bo tukwenda tudi ko. Bampangi, Kikongo i ndinga kibeni. Tala vo Nkongo, bia fwete mona, Nkongo vo kunsonga eu, même ma minti miomio. Vo songa mio Nkongo, nka mama kuna vata vo kunsonga vo, eu ke, mbala bosi ukutelele vo no, e ndu fuma. E ndu di badidi mbaka. I kakutela vo nono e nsafu. E ndu yani manga. Mvoka. Avoka ko? No, kanti wa mvoka. Avoka ko kanti mvoka. Mvoka wa uvananga voka. Ingeta. Tondele, tata, diete. Tutondele, mayantikidi mu kiese, evo mpe mandanda meto masukini mu kiese kintwadi ye nkaka Nero Nkata, tuzeye vo tuvovele mambu mabidi. Kansi nkaka Nero Nkata yandi vo, batata ye bamama, tuvovisila bana mu ndinga Kikongo, evo tuvova mpe ndinga Kikongo. Mwangi mia nsangu, ono ngeye ku Lovanium, o ngeye kiti kweye, nkatu. Zaya mpe mwanga nsangu mu ndinga ya Kikongo. Makuku matatu: Nzinga, Mpanzu ye Nsaku. Ka yena mambu ko, Lukaya, Cataracte, Bas-Fleuve, nkatu. Donc, i diambu dia ntwenia, diodio tutomene baka mu mandanda meto ma lumbu kia unu, e tata Dieu Tende, ingénieur Valérie Lukau, ingénieur Gloire Dieu Nkanu, e ingénieur Rémy Mena. Tuzeye vo tukumini ku nsuka, kansi ngatu vo tata lenda vana mpe mbote kwa bampangi, et surtout tomene wanga diaka vo se diani diodio yandi katoma zolanga. Ukunlongilanga ndinga Kikongo, ukunsungikanga. Nga tuvo nkaka Nero Nkata, mbote nga tuvo zitatu evo ziya kwa bampangi beta kutulanda. Nkaisi bampangi bawonso, beno luta kutulanda ye surtout kwa beno bawonso luzola vova Kikongo. Beno bawonso muna luna luzola vova Kikongo. Ntelenge vo, mono nkaisi mpe tata Ludiakweno Lutumba Antoine. E tadi vo mbakidi mpe makoza mame. Dia yeno lukeba. Uta mona même nkumbu za Bakongo bu zina. Dia yeno lukeba. E ndu na vo tulenda vo tata Lukau. Donc, yani Lukau, Lukau sa vo, vo ka luzeye ko, mbe nani? Lukau mbakidi. Meme kio mwa mama bakidi vumu. Ka twatele ko vo mama mu vumu kena. Ah, he we nkaza ko, ah, Lukau luna yani. Bakidi Lukau. Bakidi don. Yo luvovelelanga don. I Kikongo. Uta mona kani ka ndinga za mpambala mpambala ko, zo lukumini kwenda vani unu. Tutondele, kiambote kieno beno bawonso. Tutondele, kiambote kiafwana mpe kwa papa Kamufwekete, kiambote kiafwana kwa mama Viviane Ntoto, e kiambote kiafwana kwa beno bawonso lukutulandanga, lukutusadisa. Mpasi vo mandanda mama menda ku ntwala. Tuzeye vo mpe sur YouTube, mandanda mama malutanga. Beno lukutulandanga ku nsi za Mputu, lukutusadisa. I ngia nsikulu kwani yawu yi. Kansi ka tuzolele twasukisina vana ko, vo luzolele mpe kutuvana nga tuvo zi reproche. Papa Nero Nkata kizeye ko reproche, e mu ndinga Kikongo nkaka Nero Nkata. Vo vana vafungidi. Luzolele vo balambulula kwani. Ingeta. Ka vena mambu ko. Ingeta. Findola. Bonso bavovanga donc, funga kwani kifungidi. Ka kizinini ko. Ingeta. Lulenda kwani bokela, lutele vo bon, e va ena luvangulula. Kani mpe mono, e Kikongo mpe, mono mosi nzeye vo kitomene kio zaya mpe ko. Ingeta. Mayingi, eh? Kotesedi, kotesedi, ka diambu ko, beto mono mpe nzolele lwavangulula kwani. Ingeta. Donc, vo luzolele mpe twavangulula zinomba zeto zena vana, si lwakutubokilanga, evo si lwakutusonikina. Kansi tulombele kwa batata ye bamama lukutusadisa. Nge mpe zolele kwaku waluta mu mandana mamba ma ndinga Kikongo, ukutubokila kwani mu zinomba zozo zena zasoneka, mu zilamizidi zeno, mpasi vo twakala kintwadi, beno ye beto, tusukidi vava, evo tukutane mu bilumbu bieti kwiza. Evo mpe matondo mafwana kwa tata Nero Nkata, mu kutuvana diaka ntangu. Matondo. Ingeta, tutondele kwa beno bawonsono. Landa nzila, nzila za Kongo, landa nkulu za tusisila ba